Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара Амшеикәшара. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ацәаӷәарақәа нап дыркуп. Аминистрцәа реилазаараҿы иалацәажәан ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы Жәларбжьаратәи агәыҳалалратә фонд Аԥсны ахәыҷтәы реабилитациатә центр иацхрааит. Ахәԥсақәа шьақәыргылоуп. Очамчыра имҩаԥысит араионтә еизара изаамҭанытәиу аилатәара. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц аилацәажәара мҩаԥигеит ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа иазкны. Ирзааҭгылан ҳазну ашықәс хымза ирылагӡаны адҵақәа рынагӡашьеи, хәыда-ԥсада анхацәа ахьықәаарыхуа адгьылқәа актәи рыцәаӷәара ацашьеи. Иҳәатәуп сынтәа раԥхьаӡакәны анхацәа рыдгьылқәа рыцәаӷәара иацу ахарџьқәа аҳәынҭқарра ахахьы ишагаз. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиара зҵаара азҿлымҳара ҷыда арҭоит атәыла анапхгара. Сынтәа мацара ақыҭанхамҩа аминистрра иазоужьын 100 миллион мааҭ. Иазоужьыз аԥарақәа маҷӡам, абарҭ аԥарақәа рныхшьа ҳалацәажәоит иахьа, избанзар ижәдыруеит ибзианы, ақыҭанхамҩа абиуџьет аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы есышықәса иазоуҳажьуа ахарџь ацлара иаҿуп. 2015 шықәса аҩныҵҟа ақыҭанхамҩа абиуџьет 55 миллион аман, 2016 шықәса азы 70 миллион аман, сынтәатәи ҳбиуџьет анҳадаҳкылоз, 100 миллионк рҟынӡа ишьҭаҳхит. Абри зегьы ирнаҭар акәын алшара ақыҭанхамҩа знапы алаку зегьы маҷк русқәа аиӷьтәра. Иахьӡама, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалама, араионқәа ршәҟынӡа инеима абри аԥара иазоуҳажьыз, насгьы хархәарас иашәҭеи, абри зегьы ҳалацәажәароуп. Аԥыза-министр убасгьы иазгәеиҭеит, ҳазну ашықәс азы анхацәа рыдгьылқәа актәи рыцәаӷәара иацу ахарџьқәа аҳәынҭқарра ахахьы ишагаз. Ижәдыруеит ибзианы, ақыҭанхамҩа абиуџьет адагьы, ҳара аҳәынҭқарра ахадара ҳхахьы иаҳгеит, раԥхьатәи ацәаӷәара ҳәа ҳазышьҭоу ахарџь зегьы ҳхахьы иаҳгеит. Аԥарагьы азоуҳажьхьеит. Уа иарбоуп аныхрақәа иҟоу зегьы, ауалафахәы, аха ҳара иҳаҳауеит ацәажәарақәа, араионқәа рҿы аԥара еизыргоит. Абри ус иҟазар, аҭакԥхықәра зегьы хаҭала аиҳабацәа ишәыдысҵоит, иагьеилҳаргоит урҭ. Беслан Барцыц убасгьы иҳәеит, 10 миллион мааҭ аԥара аҳәынҭқарра ишоунажьыз атракторқәа ирымоу ацәаӷәагақәа раахәаразы. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иазгәеиҭеит, адгьыл зцәаӷәо анхацәа аԥара анрымырхуа афакт аҭыԥ шамаз. Амашьына-трактортә станциақәа рнапхгаҩцәа ргәырҽаниҵеит уи азы аҭакԥхықәра ишақәыршәахо. Иҳәеит, атракторқәа ныҟәызцо ауалафахәы рзышәаразы атәыла ахада ирезерв аҟнытә миллион мааҭ шоужьу. Иааидкыланы иахьазы ирцәаӷәахьеит 1000 гектар инарыцны, 3000 гектар рцәаӷәараны иахьыҟоу. Аминистр аилацәажәара иалахәыз иреилиркааит еиҭарҳаз ашәырҵлақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу азы акомиссиа аусура заатәи алҵшәақәа. Иара иажәақәа рыла, 70 процент рҟынӡа ашәырқәа бжьысхьеит. Убри аамҭазы аус зуаз рганахьала иҟаз ауал еиҳарак аҳәынҭқарра иашәахьеит. Даур Ҭарба иҳәеит, сынтәа 1300 тонна рҟынӡа ачаи бӷьы ҿырхраны ишыҟоу. Ари аусгьы афинанстә цхыраара азыҟаҵан. Иара убасгьы афинанстә цхыраара ҟаҵан ашыцқәа рыхәышәтәреи ацәгьа ҟазҵо ахәаҷақәа рҭархареи рзы. Ақыҭанхамҩа аминистрра убасгьы ацхыраара рнаҭоит ахатә усҭкылаҩцәа, ауҭраҭыхи ашәыри ашьамаҟеи зааӡо. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа жәпакы аԥара рзоужьуп. Егьырҭгьы иаарласны афинанстә цхыраара рыҭахоит. Даур Ҭарба иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәс азы 2100 тоннак инарыцны апомидор Урыстәылаҟа аҭиразы идәықәҵазҭгьы, сынтәа ари ахыԥхьаӡара ҩынтә рыла ишышьҭыҵуа. Иазгәеиҭеит, аҵыҵындра ааӡара аус цәгьамкәа ишеиҿкаау. Жәацы снапы азызҩит 600 тонна аҵыҵындра Урыстәылаҟа ирго. 600 тонна уахь мацара, араҵәҟьа иахьа ирҭихьеит 800 тонна инеиҳаны Аԥсны аҩныҵҟа мацара. Ари бзиами, ари аҿиарамоуи, ус ауҭраҭых аҿиара аур, ус арахә ааӡара аҿиара аур, ус аԥсаатә ааӡара аҿиара аур, хәыҷы-хәыҷла абас еицымоу, убыс ами аҳәынҭқарра шышьақәгыло. Ҳара ҳазымааҳкуа аус ԥсыцқьала ҳазнеир, ииашан ҳазнеир. Араионқәа ртрактортә станциақәа рнапхгаҩцәа аԥыза-министр изеиҭарҳәеит ацәаӷәара амҩаԥгараан уадаҩрақәас ирԥыло ртәы. Беслан Барцыц аилацәажәара иалахәыз рнапы ианиҵеит изҿу аус ҭакԥхықәрала иазнеирц, аҳәынҭқарра еиҿнакааз аус еиԥмырҟьакәа инарыгӡарц. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда-Мысратәи аҳәырԥсарра аиҳабы Геннади Малиа имаҵураҟынтәи ихы дақәиҭтәуп ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Иара убасгьы Пицунда-Мысратәи аҳәырԥсарра аҵакырадгьыл аҿы аҭыԥ змаз изакәанымаргыларақәа инарымаданы, лахьрыҭоуп Аԥсны аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Савели Ҷыҭанааи, абнанхамҩа аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Анзор Ашәхәаҵааи. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Савели Ҷыҭанааи Анзор Ашәхәаҵааи анапынҵа риҭеит Пицунда-Мысратәи аҳәырԥсарра аҟны иҟоу аилагарақәа раанкылареи ахҟьаԥҟьақәа раԥыхреи рзы ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә центр аҿы ахәышәтәра иахысуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Ацентр аусзуҩцәеи уахь иныҟәо ахәыҷқәеи изныкымкәа ацхыраара рнаҭахьеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Урҭ даҽазныкгьы рлагала ҟарҵеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷтәы реабилитациатә центр иақәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо ҷыдалатәи амедицинатә маҭәахәқәеи аҽазыҟаҵаратә маругақәеи афизиоаппаратуреи ацҭарчи рыла. Ацентр аҿы зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдырулоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа. Ахәыҷқәа шьаҿа-шьаҿала ареабилитациатә процедурақәа ирхысуеит. Уажәазы ацентр аҿы иҟоу рхыԥхьаӡара 15-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Ахәыҷқәа аҽыхәышәтәра, комплекс реабилитациа ҳәа ззырҳәо хымчыбжьа ҳамоуп, 15 мшы иҟоуп. Иара уи анаҩс иҟоуп аперерыв ззырҳәо, аамҭа бжьасроуп, ҩымзи, ҩымзи бжаки аамҭа бжьысроуп. Ахәыҷы дааиуеит, 2-3 сааҭ апроцедурақәа наиқәикуеит, уи анаҩс иҩныҟа дцоит. Ақыҭақәа рҿы инхо ахәыҷқәа ара инҳархалоит астационар аҿы иҳамоуп. Зынӡа Аԥсны ашәҟәы иҭагалоуп 500-ҩык инареиҳаны зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа. Аха ашәҟәы ианымгьы рхыԥхьаӡара маҷӡам, урҭ зегьы ацхыраара рҭахуп. Ари ацентр аҿы зҽызыхәшәтәуа ахәыҷқәа дреиуоуп Аслана Џьынџьалԥҳа. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы лара ацҭарчы аҿы амедицинатә процедурақәа дырхысуан. Лан Фатима Лашәриаԥҳа илҳәоит, лхәыҷы абаҩԥҵәара чымазара шлымоу. Уи ацхыраара лыҭаразы аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит. Ацентр аҟны лҽылхәышәтәуеижьҭеи хышықәса иреиҳауп. Исҳәар сылшоит, Аслана еиҳа деиӷьхеит. Зны-зынла лыԥсшьара ҳәа аҩныҟа ҳанцалак илҭахӡам аанкылара, абрахь аара лҭахуп, избанзар илдыруеит, ачымазара ахы илхылгахьоу, абар бжьышықәса ҵуеит, Аслана ачымазара ӷәӷәа лхылгоит. Лара дыбзиахарц азыҳәан абра ацхыраара шлоуа лдыруеит, убри азыҳәан абрахь деихоит, абрахь илҭахуп аара. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы ацентр ацхыраара арҭоит еиуеиԥшым афондқәа, иаҳҳәозар, агәыҳалалратә фонд Ашана, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Убас Санырго гәыуеиҳабыс дызмоу афонд Аԥсны лассы-лассы ишыҟарҵало еиԥш иахьагьы ирыӡбеит ацентр зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәахәқәеи афатәқәеи рыла идыргәырӷьарц уи аусзуҩцәа. Уи еиԥш ирацәаӡаны иҟоуп ҳара ҳаусқәа, абрантәи ахәыҷқәа Армениа иҳашьҭуеит, хымзала зны делегациа убрахь ицоит, ахәыҷқәа даара ирласны аоперациа иахьаҭаху ачмазаҩны ахәыҷқәа ҳамоуп. Абарҭ ԥшьҩык ахәыҷқәа делегациа ҟаҵаны Арментәыла ирышьҭны, убрантәи аоперациа роуны арахь иаауеит, иааиуеит, уигьы иахьанӡа фонд Ашанеи ҳареи хынтә ҳашьҭит абри аҩыза ахәыҷқәа. Ааигәа афонд ацхыраарала дара иаадыртит злымҳа иамаҳауа рзы акабинет аудиометриа. Арахь имҩахыҵыр рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Агәаҭара апроцесс ахьаа мамзаргьы ашәара ацӡам. Араҟа еилыркаауеит улымҳа аҵарра ахьынӡаыҟоу. Ари даҽазныкгьы иарҵабыргуеит згәы разу ауаа шмаҷым. Алашь Хьынџьариаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит араионтәи еизара изаамҭанытәи аилатәара. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылан азҵаарақәа ҩба. Анхамҩатә усбарҭахь ауааԥсыра иршәо ахәԥсеи, Отаԥ ақыҭан иҟоу аҳаԥқәа ҩба ԥсшьара ҳәа ирҭаауа ауаа иршәо ахәԥсеи рышьақәырӷәӷәара. Аилатәара далахәын араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Аилатәара аартуа араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа иҳәеит, излацәажәаран иҟоу азҵаарақәа заа араионтә еизарахь ишаарышьҭхьаз, аизараҿы иаԥҵоу аилакқәа рыҩнуҵҟа дара рылацәажәара шымҩаԥысхьаз, адепутатцәа зықәшаҳаҭмыз алкаақәагьы шыҟарҵахьаз. Заа нхамҩа уаҵәы иахьа атарифқәа ЖКХ иадҳәало, абра сыдырак шәаԥхьа иқәума, абри иара ахы аҵыхәа, ахәаԥҵара ахьынтә иааго, ишышьақәыргыло зегьы еилкааны, абра ашәҟәы ианҵаны илбаарышьҭит, абра адепутатцәа ркомиссиа иалахәу ахәаԥшра материалқәа. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вероника Озган иазгәалҭеит, адепутатцәа иҟарҵаз алкаақәа инарықәыршәаны ауааԥсыра иршәо ахәԥса ҿыцны ишышьақәдыргылаз. Иаҳҳәозар, уи иаҳхысыз ашықәс аасҭа сынтәа акыр еиҵахеит. Мы выбрали только те документы, которые непосредственно выдают ЖКХ, и Поэтому такой пункт, как выдача ордера, который стоит 1000 рублей, его нет. Ордер стоит 100 рублей. Это расходы на заказы на услуги типографии, транспортные расходы, это калькуляция, то есть расходов на приобретение этого бланка. Убри аан иазгәаҭатәуп араион абиуџьет алшарақәа рыла ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны аҩнеихагылақәа рҿы еиуеиԥшым аусурақәа шымҩаԥгаз. Иҭацәу ауадақәеи аҩнқәеи ракәзар, зегьы шәҟәыла аԥшәмацәа рымоуп, аха аҳәынҭқарратә нхарҭақәа ахәԥса рхызшәаауа маҷуп. Араионтә еизара ахантәаҩы ажәалагала ҟаиҵеит, анхамҩатә усбарҭа аҿаԥхьа ауал зқәу ауаа еиуеиԥшым ашәҟәқәа рзы ианадҵаало руал ршәаанӡа ирырымҭаларц азы. Анхамҩатә усбарҭа аиҳабы Михаил Агрба иҳәеит, аҩнқәеи ауадақәеи ирхыршәаауа ахәԥса аизгараан ауадаҩрақәа маҷымкәа ишрызцәырҵуа. Араионтә еизара аилатәараҿы иҵарны иқәгылан хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә рызҵаарагьы. Уи азкны адепутатцәа еиуеиԥшым ажәалагалақәа ҟарҵеит. Ахцәажәарақәа рнаҩс ари азҵаара адепутатцәа еицҿакны бжьыҭирала ирыдыркылеит. Аимак-аиҿак цәырнагеит Отаԥтәи аҳаԥқәа раҭааразы ишьақәырӷәӷәатәуп ҳәа араионтә еизарахь иаашьҭыз ахәԥсақәа. Аӡәырҩы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҳәеит уи азҵаара иазкны. Аилатәара иалахәыз Очамчыра араион ахада иҳәеит иаҳхысыз ашықәсазы аҳаԥқәа аҩбагьы ирҭааз аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара 10 нызқьҩык ишреиҳам. Количество посетителей в каждой пещере, ну, в завершении прошлого года, там где-то, ну, очень много. Кто-то считает, что это занижено, кто-то считает, что вообще неправильно и тому подобное. Безусловно, над этой проблемой надо работать. Работать надо, не потому, что у нас таких возможностей, как, скажем, или такого потока туристов, что мы установили шлагбаум и сделали пост, где люди будут проезжать, чтобы их там обилечивали и тому подобное. Пока я думаю, что мы не доросли. Ари азҵаара адепутатцәа ирыдыркылеит аиҭакрақәа маҷымкәа иалагаланы. Араионтә еизара адепутатцәа иара убасгьы бжьыҭарала ишьақәдырӷәӷәоит ақыҭанхамҩеи аекономикеи рыҟәшақәа реидҵаразы араион ахада иҟаиҵаз адҵа. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа литература акафедреи Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература акабинети ихацдыркуеит зхатә ҩымҭақәа раԥҵара зҽазызшәо рзы апоезиа амаӡа захьӡу асеминар. Аҵарауааи арҿиаҩцәа ахатәрақәеи злахәыз атеориатә-практикатә семинарқәа руак мҩаԥган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ари ауадаҿы еизеит апоезиахь зшьаҿақәа ихызго аҿар. Дара рзы араҟа атема хадас иқәгылан аԥсуа жәеинраала аиҿартәышьа азеиԥш еилкаара. Уи атәы дазааҭгылон афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа. Ажәеинраалаҿы ацәаҳәақәа рхылаԥшра, ажәақәа ииашан реишьҭагылашьа, ақәыӷәӷәара ахьақәшәо аилкаара, ажәеинраала анаҳәара, абарҭ зегь ракәын изызкыз атеориа-практикатә семинар. Ҩ-цырак рыла ишьақәгылоу ажәа ҳәа ижәдыруеи? Иамб, хореи. Иамб аҟны асхема ус иҟоуп, актәи ацыраҿы абжьықәыӷәӷәара аҟаҵан, аҩбатәи ацыраҿы иҟоуп. Ҳҳәап, Дырмит Гәлиа уахь ҳәа Миха Лакрба ииҩуаз: «Ушнеиуа, унеи, уус гәырҩагаз, уааҟәымҵын». Башәаҳәашьеи? «Ушнеиуа, унеи, уус гәырҩагаз». Валентин Коӷониа иажәақәа рыла доусы абызшәақәа дара рыԥсҭазаара рымоуп, рфонетикатә лашарақәа еиԥшым. Абызшәаҿы ажәеинраала аԥсы ахазҵо иаҵоу актуалра ауп. Ажәеинраала зыҩуа ауаҩы иара ихьаа, игәҭыха аҽаӡәы игәаҵанӡа имнеир, актуалра ацәыӡуеит ҳәа иԥхьаӡоит Валентин Коӷониа. Убри азы ҳарҿиаҩы дақәшәозароуп ажәлар рҟынӡа анагара. Иҟаӡами Дырмит Гәлиа иҿы, нас иара Дырмит Гәлиа акалам змидаз Иуа Коӷониа ирҿиамҭақәа рҿы асиллаботонтә жәеинраалатә система, мамзаргьы ԥхьаҟа иаҳҳәозар, аклассикатә жәеинраалатә система. Аклассикатә, избанзар, ашьҭыбжьгашьа шыҟоу жәымбои: «Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя». Сыԥҳа инаҩны, жәҩан даҿируеит, анаатә иқәлоит хәылԥаҵас, зных шәарахҵас иҟәыҵәуеит, зных икьаасоуп ихәыҷҵас. Аритмика уаԥсыуа аргамақәа еихышәшәо ицо дусоми? Ҳаамҭазы ажәеинраалақәа рыҩра агьама зкхьоу иара убас уахь зшьаҿақәа ихызго аҿари рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом. Уи арҵабыргуеит Владимир Анқәаб ихьӡ зху ауадаҿы иаԥҵоу алитературатә еилазаара «Ацәыкәбар» абзоурала иҭыҵуа асахьаркыратә журнал «Аԥсынгьери». Арҿиарахь зшьаҿа ихызго дарбанызаалакгьы, зҩымҭақәа адызгалахьоу, ԥсыхәа ахьынӡамоу ирҽеины аус адуланы, аԥхьаҩ иахь иӡыргахаратәы аус шадаауло. Аха егьа ус акәзаргь, ҳара ҳсиала иара уаҟа иаԥҵоу арҿиаратә еилазаара «Ацәыкәбар» иалахәу аҩымҭақәа, зхатә ҩымҭақәа раԥҵара зҽазызшәо 17-ҩык, 18-ҩык рыҟнынӡа шәхыԥхьаӡара ыҟоуп, ҳа ҳфакультет мацара акәымкәан, егьырҭ афакультетқәа рҿгьы, егьырҭ азанааҭқәа рҿы аҵара зҵогьы налаҵаны. Валентин Коӷониа дазааҭгылеит ажәеинраала х-ганк рыла ишазнеитәу. Уи аметрика, ашьҭыбжьеиҿкаара, астрофеихшара шракәу. Атеориа-практикатә семинар иазыӡырҩуаз ирҳәоит дара алекциа шрыхәо, арҿиара аганахьала иаҳа рылаԥшҳәаа шарҭбаауа, ишымҩақәнаҵо ажәеинраалақәа раԥҵараҿы. Ҳа зегьы иаҳдыруан нас ажәеинраала изакәу ахы-аҵыхәа, аха абри агәаҭа, иара аиҿкаашьа, аҩныҵҟа аԥсыԥлагаҩагашьа, убри зегьы ҳаздырӡом. Абри аганахьала иахьа раԥхьаӡатәи ажәахә Валентин Асҭамыр-иԥа иҟаиҵаз, ари аиаша азыҳәаны ухы-угәы аҿы инеиратәы иҟоуп. Арҿиара знапы алаку акы инамҭакәа, акы дазнымырхәыцкәа ҟалашьа амаӡам. Зхатә ҩымҭақәа раԥҵара зҽазызшәо раԥхьаҟа ирзыԥшуп ажәеинраалақәа рыҩраҿы ирыхәаша егьырҭ асеминарқәа. Уажәазы дара иззыӡырҩуаз аклассикатә жәеиҿартәышьа аԥҵара акәын. Наала Чхинџьериа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт жәабжь. Маи 2 рзы Шәача имҩаԥысит Аԥсни Шәачатәи «Жемчужинеи» ршьапылампылтә командақәа рветеранцәа рыбжьара аиҩызаратә еиԥылара. Ишәыдаагалоит уаҟа ҳкорреспондент Саид Џьарсалиа иҟаиҵаз анҵамҭа. Шәача Олимпиатәи ашҭаҿы иҟоу ашьапылампыл асразы адәқәа руак аҿы аиҩызаратә еиԥыларак аҳасабала еиқәшәеит Аԥснытәи Шәачатәи ашьапылампыл асразы аветеранцәа ркомандақәа. Традицианы иҟалеит есышықәса ашьапылампыл асразы Аԥснытәи аветеранцәа ркомандеи Шәачатәи ашьапылампыл клуб Жемчужина аветеранцәеи шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә еиқәшәаны ахәмаррақәа рымҩаԥгара. Ашьапылампыл асыҩцәа агәазыҳәара ду рыманы рхала дырхәоит аиԥш зеиԥшу ахәмарра. Аицлабра девизс иамоуп ашьапылампылтә еишьара арӷәӷәаразы. Аԥснытәи аветеранцәа ркоманда иалахәын Ахра Цәеиба, Џьума Кәарацхелиа, Роман Ҳагба, Роберт Басҭанџьан, Руслан Аџьынџьал, Џьанкрат Скәыуа, Ҭамаз Еныкь, Ҭенгиз Ҭарба, Роман Ҳагба уҳәа Аԥснытәи аҳәаанырцәтәи аклубқәа рҿы зхы аазырԥшхьаз ашьапылампыл асыҩцәа. Ахәмарра раԥхьатәи 15 минуҭ рылагӡаны Шәачатәи Жемчужина аветеранцәа имҩаԥыргаз ажәыларақәа ирыбзоураны ирылдыршеит Аԥснытәи акоманда амба ҩымпылк аҭаршәра. Анаҩс ахәмарра аҽаԥсахит, аԥсуа шьапылампыл асыҩцәа Шәачаа рымбахь ажәыларақәа рацәаны имҩаԥырго иалагеит. Убас 21-тәи аминуҭ азы Ираклий Кациа илиршеит Шәачаа рымба ампыл аҭаршәра. Ахәмарра актәи ахәҭа нҵәеит 2:1 ҳәа Шәачатәи аветеранцәа аԥыжәара шрымаз. Аҩбатәи ахәҭаҿы аԥсуа команда ажәыларақәа рылҵшәаны даҽа ԥшьымпылк аҭаршәра рылшеит, уи аҟны рҽалыркааит Џьанкрат Скәыуа, Роберт Басҭанџьан, Руслан Аџьынџьал, Џьума Кәарацхелиа. Ахәмарра лҵшәа 5:2 рҟынӡа инаӡеит. Шәачатәи Жемчужина аветеранцәа аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы рҽыдырӷәӷәеит, рылҵшәагьы еиӷьыртәит даҽа ҩымпылк аҭаршәрала. Араҟа иазгәаҭатәуп аԥсуа команда амбахьчаҩ иааирԥшыз аҟазара. Ахәмарра хыркәшахеит 5:4 ҳәа Аԥснытәи акоманда аиааирала. Аԥсны еизгоу ашьапылампыл асразы аветеранцәа ркоманда азыҟаҵаҩ Валери Барцыц иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ахәмаррақәа аҿар идырбалатәуп. Ирылшоз ртехника зегьы иаҳдырбеит. Ирбааит ахәыҷқәа, аԥсуа аҷкәынцәа, закәу техникеи, закәу ударқәеи ирымоу, аҿар игылоу игәарҭааит аветеранцәа ампыл изасуа. Пату иқәҵаны иҭабуп арасуеит афедерациа футбола Республика Аԥсны. Шәачатәи ашьапылампыл клуб Жемчужина аветеранцәа рзыҟаҵаҩ хада иажәақәа рыла, ампыл иасуаз аҩ-командак рхаҭарнакцәа ианраамҭаз рыԥсадгьыл аҿы ари аспорт хкы аҩаӡара ҳараркит. Самое главное вот от этих игр — это встреча, встреча, общение. Ну, результат, естественно, он немаловажен. Каждый человек, который выходит на футбольное поле, он всегда хочет победить. Но игра, я думаю, что доставила удовольствие по исполнительскому мастерству, по отношению, конечно, люди стали просто немножко медленнее, но то мастерство, которое у них есть, оно осталось при нём. Я хочу только поздравить ребят, которые приехали с Абхазии. Я думаю, ну, игра доставила удовольствие всем. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аветеранцәа зегьы ааԥхьара рыҭеит аҽны астадион Фишт аҿы имҩаԥысуаз Урыстәылатәи ашьапылампыл ачемпионат ахраҿагаразы Урали Локомотиви афинал аҟны реиԥылара ахәаԥшразы. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа Имам Шамил имҩа аҟны ацрыҵ мҩангага цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара ахьымҩаԥгахо инамаданы, Аҟәа агәаны, ВИЭМ араион, Кьалашәыр, турбаза иахьрыҵаркуа аӡыржәтә аанкылахоит уаха асааҭ 12 инаркны уаҵәы асааҭ 6-нӡа. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иҳараку аҳауақәыӷәӷәара. Уи абзоураны аҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аԥшаласра еизадоуп 3-5 метр, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа аҽырӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ацәаакыра 100 хәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 5 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Лаҭа уахынла 6 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 11, ҽынла 17 градус, Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 17 градус, Очамчыра уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 17 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 12, ҽынла 18 градус, Пицунда уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 18 градус, Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 19 градус. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауԥхара уахынла 12, ҽынла 18 градус, амшынӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, маи 4 инаркны 6-нӡа амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәаламзар, иааиуа июнь даараӡа ишоурахоит. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз ҩаԥхьа аефираҿ ҳаиқәшәаранӡа.